Alphonse Kioko. Yes, Mkamba Mjanja. Ndisi, ũmũnthĩ twĩ isomi na ndeto syaku. Ona ngeka ata, isu ndikaũvithe. Ai, no tuchambue. Tukuchambua kũla waumie, kũla wesilile, kũla wekia ata, yu kĩu nĩ ngũkenga. Lakini, twĩkũna ila major wĩthĩe twakitanga. Ona nthĩnĩ wa kaũyu, kũkũnawa weak point. Weak point ũkethĩa nĩnĩsĩ Maima, ngamũkũna vaa nthũnũ. Maima nĩwaleela. Ngetha wĩna target. Ĩĩ. Ko wa ũkita. Yu, otherwise, tũkitie vanini kuma kũsyawa, vanini vyũ. Nĩ ũndũ kũla tũkwenda ona ti kuku. Wĩna history mbingĩ mũno. Ndesĩ nĩ miumanyia va, nĩ mĩtwae va. Katũkitie vanini kũsyawa. Kũsoma, vau na kũeka. Ũvũthĩtye, ũvĩtĩte kũvĩta. Sawa, kwa masyĩtwa ĩtawa Alphonse Kioko wa Nzioka, mwana mũkanga. Kuma Kĩthungo Mbooni. Mwana mũkanga, kwa Mbanzenge. Nĩnzyaĩwa kũu Kĩthungo, ngĩanĩo kũu, ngasoma o kũu. Na ĩndĩ baadaye ngoka Ilovi, o shughuli syakwa, ngakũnanga o maũndũ angĩ maingĩ maingĩ. Na ĩndĩ yĩ ĩngĩ ngesa ũlika wathinĩ. Ngasoli mũno, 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 mũno. Na ĩndĩ ti nyoo vaa twakomana. Ye wakita nesa. Ngũkũlya, wetu Ilovi no Maima? Nye neyetie. Wĩyete Ilovi, wĩ mũndũ wa, wĩyete Ilovi ana? Aji nengĩ tio noka, wa kũka ũkethio sya inengi, maekala. Asi maku ma Ilovi? Ĩĩ, va vetawa Race Course, pa Ngong Road. Inyaku na ĩthe yaku? Ĩĩ, vau nĩ mai na hoteli vau yetawa Kanini Kaseo. Vandũ vetawa Ngando. Ĩĩ. Ila so ivo vetawa Race Course. Pathi wa inyukulia vandũ vetawa Ngando. Ũnĩ no noka. Yĩla ngwasya ninya neyetie inokie baadaye, nũkĩtwa njaribu maisha. Yu ũyũka Ilovi, inyaku Ilovi? Ĩthe yaku? Ithe nene ngewa ya ndiũka. Next school, la woka ngethi. Oya, oya, mbio tembea. School syavingwa. December ya sya yena. Nĩngũthi Ilovi ya Ndienzo wa Kinyozi. Oh. Ah, wewe, wewe. Wewe wĩ mũsengo. Yeah. Wĩ mũsengo wĩ na vandũ wendete Ilovi. Bana. Ũkwa mwetu atĩ Yelami. Yue. Yu ya mwiso yu. Yu kuamua yu nĩ woka Ilovi. Na ĩ waseto. Ũteva waseto ionetha. Onetha wakuasyo. Woki ata. Na wasetwe iata. Ndwĩsĩ, vaĩ laisi, nũndũ kya mbee kwaĩ kũjaribu. Nũndũ ndiendaa kũtegemea kĩla mũndũ yeyote. Nendaa nũkinyĩte Kioko. Lĩu vaĩ ngewa Maima, nendaa nũkinyĩte Kioko wa Nzioka navika Ilovi, nambĩĩe wĩa ũla wĩ vo, nĩkale maisha ala maĩ vo. Kũu ndonya kwĩa ngewa laisi. Na ũkie tu nĩyaminĩte kĩ mũndũ. Ũsu wĩ mwaka ĩva? Vya ũtũma tuko, ndikaũkenge. Vya ũtũma tuko. Maima, woka Ilovi wĩa wa mbee wakũnie wĩva? Wĩa wa mbee Ilovi nambie kũnanga mjengo. Paka ũkũna mjengo na inyaku ena mũkawa? Nengi na mũkawa kwa wakwa. Nĩsĩ mũkawa wa inyaku, na mũkawa wa mũkamba. Ĩ mũkawa ndwaĩ wakwa. Iwe, iwe, iwe. Yu we, ai, we, yu, ĩla wambĩa. Nenda silingi wakwa. Itakwenda mũndũ. Jiba mũkawanĩ wĩthĩa na kũthambia masani ku. Labda kona wĩola kũnewa. We, lakini ondie we sani. Nondu nukeza yethe yaku na nyaku na kwĩve. Jibu uno lazima kone we osu wa hoteli. Na kona Kioko wa Nzioka ndilika mutani. Nĩmanthia silingi wa Kioko. We yu wathi mũjengo ũtiĩte inyaku mũkawanĩ. Kona kona mutia konda ndiona kongwikala mũkawanĩ. Konda ui konda thamio bo wa Dagoretti. Konda thamio bo wa vavetwa Race Course. Dagoretti, kwani kwa va? Kona ku Dagoretti, yuko tekwe nendie, kona shughuli. Wandie Dagoretti nĩsĩ ngalĩko isu. Yu wendie mũkawa, yu wendwe na wĩa wa inyaku na ĩthe yaku, we wambĩa kwasokithia. Yu ndina shughuli isu, na tikuwa mano. Lakini no ndienda pia kuzoea kwĩtha nĩ mũndũ wa saa syonthe. Ĩ, nanya vu, natinda vu, neka ata. Kũu nendaa life yakwa yani. Nendaa maisha makwa ta. Kwa life yaku ndwaũka Ilovi ũke wambĩte muziki. Leo kana mbia muziki tambia kimanga mjengo na pro kwa mko. Tau kuna mũno, per day yima 150. Silingi yana na mĩongo ĩtano? Kwanza no kethi ya tuwe yo mezi. Aya. Nĩ kwĩ, ũmũnthĩ twĩkĩte ũtilanga. Wathi wambĩĩa naku, na we woka, na we kwanza, ndwĩ na andĩko ya kanisa, ya wathi, we inyaku nĩ mwanabiashara, na we mjengonĩ. Ndwĩsĩ nĩ na, oĩ nĩ vaa katika ka mjengo ũyũ. Nĩ ona wini nguga nĩ na. Ũyuma mũsino ena feelings ya wini. Nĩ ngĩna ina kwaya. Ayo ina kwaya. Wathi konda ine tetene. Kwina kwaya, kwa kwina wasya kana kwina jao? Kwina no kũna ithembe, kũna ngita. Wambĩĩe kũna ngitaa kwaya? Kanisani. Kanisa wĩva? Wĩtawa, ĩvinda yĩla kanisa wanainangie kwaya wetawa GNCA Kĩnyenyonĩ. Yo vau kũsyoka nĩ sokonĩ. GNCA? Ĩĩ, Kĩnyenyonĩ. Kĩnyenyonĩ. Ĩĩ, na wethĩa no tũnengwa ngitaa ii sya kwaya tũkenũka nasyo tũkevundĩa nje. But ila latest syumie sya kyaũ? Kwa wambe sya kanisa. Wambĩĩe wa ngitaa na ya kanisa? Yes. Wakũnaa yĩva? Yu kanisa nĩ wethaa ũkũna ngitaa yĩ, wethĩa no ngitaa ĩmwe ĩkuĩte kĩla kĩndũ. O ĩla ya thumbing. Ĩĩ, no wakũna nĩyo ĩkuĩte kĩla kĩndũ. Vai, ta one man. Vai kyaũ, nĩ one man. Mainĩ. Na yu wauma kuku, lakini kwambĩĩa kwaku kwa wathi once, pap, kwĩthĩa. Ĩsĩ, ndiambĩĩa ĩ band, nambĩĩa liko band. Nyumĩte mũjengo sio mũnoka. O kumbe kuya Race Course, nyumĩte Karen. Nĩthĩa jamaa, wethĩa nonete mathangoni, nĩte mũjengo ma jamaa etawa Ndithinĩ Pato. Ĩĩ, Pato. Nake, I'm based in there kwa hivi. Maendo upyo. Unaumia kaseti, nyoku hotelini, numĩte school, ndiona no mwete iye. Ndiona Pato iwe, iwe mbio na kiona Pato wa Ndithinĩ. Nĩkĩ mwana kĩini. Kule nethie Pato kwa na jaribu mwelesya, ninye ndio Kioko wa Nzioka. Ndio Nzioka ndesikia mwana ni John Paul, Race Course mamwĩtaa John. Anamwandĩka mwana ka John. Na yu ndithaa mtaani, ĩthũkũma mũjengo, ndithaa ona. Ndiw'aa no niĩ. Ĩĩ, onakwa niĩ. Ambĩa basi, lika kĩndũnĩ. Osi, osi, osi. Ya kũlikya wĩta ũyu. Yupu nembo lika ĩ. Nina, yupu aipe cha ndio kũna ngitaa saa isu. O kwina wasya yu. Yu ambĩa ĩvĩtũkĩsya kana no. Backup. Wethĩa no kuwa yu nĩ ngwina. Lakini wasya nĩ nola wa kwaya. Kidogo ndio wasya tofauti ya kanisa. Ĩĩ. Na wa bandini. Pia wana katofauti kevo kanini. Ĩĩ, vekone. Niko nalika, lakini wethĩa hata kama sikuwa sure kabisa, no kuwa no nĩke hata. No nine. Na yu Kũu kwatĩĩa, yu takona kĩndũ. Yu saa isu nthĩnĩ wa mbathi, no mpaka wĩkĩe. Sisi mbathi kota sisi. No, oh, yende tu. School wethĩa wathi wa Kĩmangũ. Oh. Bandi wasi ya guo wauma, nĩ wĩsĩ vyũ. Osu wauma kwĩthukĩĩsya. Kũni kĩndũ kya ivo. Wambĩa na ndilango. Tambĩa na ndilango, na ethĩe mweto wa Vusi Ungu. Athũkũmaa kwa Ndithinĩ. Twalika nake stage. Ĩĩ. Vusi Ungu mwathũkũma nake stage? Ti ũthũkũma na Vusi Ungu, thũkũma Ndithinĩ mwandĩke. Vusi Ungu iko na solo kũ. Na konoka ta mwini. Ndithinĩ mwandĩke? Nĩweta Ndithinĩ, nĩ mbandi ya Ndithinĩ. Oh, Ndithinĩ, mbandi ya Ndithinĩ, Vusi Ungu mwandĩke. Kũna stage ya mbee solo. Solo? Ũtalika nake stage. Na kũu yu wĩ backup? Inenge na nĩ ya mbee, nendo mane ya mbee. Okay. Na ina ingĩ stage. Okay. Atwa kũna wethĩa mwana kaseka yake sympathy. Wethĩa wasya mbe sawa pio. Namba kumu. Namba kumu ndio wasya. Lakini kwa kaseka kumaka level ya mbathi nĩkasisĩ. Okay. Ĩĩ. Yu ethĩa kũkũmanya kwakwa kũbalance wasya ndwaĩ wĩa mwingĩ. Okay. Nũndũ imbathi mbee nĩsisĩ. Wamanya mbathi ndwĩsĩ no kũngaindwa wĩthĩe. Ũkũmakwatanĩsya na Ndithinĩ, ũkethĩa nyie nĩthio mũjengo wakwa Monday to Friday, then weekend nyie nĩthio na Ndithinĩ. Ndithinĩ iko na twende yu nazo. Yu Ndithinĩ yakwĩvaa mbesa syana? Example, ũtukũ ũmwe. Yu ti monene, ai mbesa nũndũ we. Na tũle monene, hata na kesi yaku. Thĩna twakwata, twaana kĩla kyauma. Oh. Nũndũ tũno kwĩa mbandi ya Ndithinĩ ta mbandi ya Kĩthungo. Yu vina ũndisĩ kwĩa mbesa mbingĩ. Kwĩa mbesa, nĩguo. Kũu twaana o kĩla kyekata. O kĩla kyekata. Kĩla kyekata no kethĩa ati ũlalamĩka, na nenge mũno ndiye yafuta mbesa. Kĩla nenda oma. Wewe yu nũkwamba kĩla wambe nenda ni experience. Wambe wĩthĩe. Na kuza, nĩsĩ yu. Yu no nine. Wala ti yaya ata kana ata. No nine. Yu kũu imbesa wethĩa sitiana, ũla syakwatĩkana. Ĩmwe nĩwatwata vaviti. Ndũkamake wea, lakini twakwata twaana o kĩla syauma. Okay, well, wauma Ndithinĩ waendie mbandi yaũ? Okay, wethĩa sangĩla Ndithinĩ ũtavangĩte wathi. Nĩmanakĩte Wandela Boys, Kyũnũve. Ĩĩ, nake na wathi. Kũu yao sathũkũmio ma Ndithinĩ amwe. Titwĩkĩa katika squad yake. Tũthi tiko na kĩndũ. Ũyĩthĩa vo. Ikuumanya vaa nĩtũendee na shughuli syonthe, nĩendee na ivũnĩsya ngitaa ya kĩnzeni. Oh, ĩĩ. Mbola mbola. Ĩĩ, ndwĩsĩ wĩ yaku nĩ ya kwaya. Ndwĩsĩ ngitaa, ĩĩ. Ngitaa ndwaĩlwa manya noko na wathi ya Maima. Ĩĩ. Ngitaa kĩla wendaa ũmanya ngitaanĩ. No kũmĩkwata wĩthĩe wakwata waya, nũkumya wasya. Ĩĩ, nĩsĩ. Ndũkwenda ũkona wathi tu. Ĩĩ. Wenda ũkona ngitaa thĩ ũkwete waya, na kwenda ũkona chao, ichumĩkie wasya. Nũmanya wĩna challenge nũndũ, ona nũtatĩte nũndũ. Akwe nĩ, yu, ĩ ngitaa na amĩsĩla. Ĩĩ. Yu, ngitaa ya mbambing ĩno wamĩta one man, ndi sound ya, ĩĩ, ĩkũnawa kĩla kĩkakũna. Ĩkũnĩte. Vata nĩ watie, ĩinĩte. Vata ĩinĩte. Ĩĩ. Yu kwĩsa kumia maya ũselect. Lakini nakwethĩa na bidii mbingĩ nĩngwenda ũmanya. Lakini ndũsĩ nĩ ngũtinda na anake aya, nĩngũtinda ngitaa saa isu syĩ vakuvĩ wĩthĩa ngitaa itila sya ũsatĩĩa syĩvo. Kũu, before twambĩĩe, show yambĩĩa, tũvikie tene twavanga mĩio. Kũnyi ndioso ngitaa kwa ndikaloka ndo. Ĩvinda su, ngũkũlya, nĩwalĩkaa mbesa kũlĩka we? Nũndũ yu nenda ũkona ndũ na wĩweta kweli. Walĩka mbesa through nĩ kana ũmanye music na ũyo music-inĩ. Ya, aũme ama sisi nengi no nginya mawĩa makombe. Wĩthĩe meũkonya kũla ũtesĩ. Enda ũmanya kana ndũkenda. No nginya wĩthĩe. Aũme asu no masũvĩa. Nginya ũkyongethie aũme asu. Wĩthĩe thai makombe menyusa ng'utho. Yeah. Sia nona. Ya, nesu ni lazima. Na wĩ wĩane namo. Nĩ wĩane namo. Lakini ũndũ ve kĩndũ kwenda ũmanya kuma vala mai. Na mwene ũsiona kwanza mũno mameteni wathi nũndũ mena tũshughuli twingĩ. Na nĩ akũwĩ pia nĩ mbee wa Kĩthungo, kana mbee wa Alphonse. Okay. Kĩthungo ĩvinda yu. Ũyũ nĩetwa Kioko. Ae, Kĩthungo nengi ndiĩsĩ. Kwoou ameasuma kũmano nginya mawĩe makombe wĩthĩe mew'a kasee kamba na isawa. Kwoou syakwa sya mũjengo syonthe na kuma Monday to Friday, nĩũkanga metisya makombe ala ma madondo tũkayo imwe. Yo no nginya yaani wĩthĩe, no nginya wĩvokoti. Wĩsĩ itũtũ nĩ ũkũlya nĩ kana aũme ala meũlika wathi, nũndũ ve tũmwana tũũlika. O tũngĩ o nĩ ngĩtova kana tũkwĩta, lakini ũkethĩa maikone ta meũthulumiwa. Na nĩenda kwĩa Mũkamba, nĩenda ndavasya mũndũ w'onthe ũkwenda kwina. Ndũkalee kwina nĩkwĩthĩwa kwĩna mbandi ĩvumĩte ĩkwĩtwa Maima, kana ĩkwĩthwa vena mbandi ĩvumĩte ĩkwĩtwa ũndũ ĩkwĩtwa. We tũmbota ũkĩtaa style yaku, inawezekana. No kĩla kĩthĩawa vo, ti ũndũ wĩ laisi. Kwanza wĩ nĩwendaa kwĩtũma na kwĩyũmĩĩsya. Ũkethwa kusaa ngoo mĩtũkĩ, vaa ndwambĩla. Yu ũkethwa wĩsĩ ũkũtengemea Kĩthungo akũandĩke, kana Kĩthungo kidogo, nĩ ũkũandĩka ũkethĩawa no kwatyo. Ĩĩ. Ũu wa mbandi. Lakini ndũsa kuma mũsyĩ imwe, wasyoka mbandi nĩ ũkũandĩkwa ĩ Maima. Nginya wambĩĩe mbandi isu syĩ yĩkanĩ o yĩva. O ũmwe mwambatĩte, mwambatĩte, mwambatĩte. Kũna kwa mbandi isu ndũtengemeaa mũsala. Kĩla kũthaa wendee na kwenda ũmanya. Nĩ kana. Pa, pa, ndona kwĩkana, ndona. Ũmanyĩke kwĩkana. Flat. Ũu ũketha wĩkwati wathi peke yake, kana kusaa ngoo mĩtũkĩ, wathi ũsu ndũwambĩla we. Kwoou waetha na challenge, wĩsĩ? Ĩĩ, maũndũ kũmela isi. Eh? Maũndũ kũmela isi. Ngũkũlya ũndũ ũmwe. Challenge. Mũkamba. Asyai nĩmesie kuma kũna menũka, maũtie ilovi. Yu ko meinũka. Ona nye yuko nina shughuli na mwanenge na yinye ni sawa hii. Oh, ni wewe wangata. Na kwa ngwenda bio na kwesa uko na shughuli. Nyombo no cha kwa namona kusoma tembelea once. Uzi umetaya yoma kwa shughuli zoma kunita oneza. Na kama yona utamwana ni chao ni muima. No tiba no ngwenda iso kwatanga namo katika shughuli. Sia kwa kuyaka ta mũndũ. Mzee to mwana. No no yo kutu ya tano aninye wakana. Wakana ata? Kutu ya tano. We nĩwe wa kelĩ? Ah ah. Nyie fourth born. Nĩ maita ya kelĩ. Kũu brother wakwa tũinaa nake kwaya etawa Kyalo. Nĩwe mũkũũ. O, akũnaa ngita kana eka? Nĩwambundĩisye kwanza isu sya kanisanĩ. Na ũmũnthĩ twĩthaa nake bandinĩ, nauma stage nĩwe nengaa ngita. Brother wakwa etawa Kyalo. Ngũkũlya, ũmwe brother aku kwaya nĩwamwetie bandinĩ? Yu ndũkũna. Ndakĩtie kũka. Tiwe wokie. Mũkũũ kana mũnini? Nĩ kwitũ tũsyaanĩw'e twĩ aũme atatũ. Na ũla mũkũũ akatiwa nĩ demu wĩtawa Mweni, Mweni akatiwa nĩ Nzenge, nakwa ĩndĩ na kademu kamwe ketawa Meli. So now, yu aũme asu me onthe me mbee wakwa mesĩ ngita. Onthe atatũ? Nĩ elĩ. Elĩ mesĩ ngita. Ĩĩ. Na yu ũmwe nĩwe wĩ na nake? Etawa Kyalo, ĩĩ. Kũu ĩthela nauma stage, kana ndilikana ũkũnenga ngita na nauma, ndimũtie ayendeesye. Lakini nĩ mũkũũ wa. Wĩ na nake? Twĩ na nake lakini ethaa na stage yake katika band. Aye, vai kĩndũ kĩtawa stage ya band. Twĩ na nake. Ukwa yu yo. Nĩsomea stage ya band. Twĩ na nake. Ela kĩthungo wetio nĩ kĩthungo wetio. Twĩ na nake. Yu ĩla band vatũ ũmũnthĩ tũkũna Kathiani. Mũkũna Kathiani va? Kwanza kwa Kokoriko, kaya yu vatũ kũna kĩu. Yaani stage band yambĩĩa, we wathi wambĩe. Nĩwe wosaa ngita ya solo. Kathiani, nĩwĩsĩ, nĩsĩ Kathiani, wĩvĩtũka Tala, ũvĩtũka ũthitha. Nakwa nĩsĩ ya Tala nĩsilo Masakũ vaa Mũtitũnĩ. O, ũthiũũke u, ya Mĩtavonĩ. Nambatile vau. Oo, ya mbele o, vau. Wĩthiũũke no. Yes. Ĩkĩla kĩu kĩva? Ĩtawa jamaa ĩtawa mũtwe kĩtawa Kokoriko. Kokoriko? Yes. Vau nĩvo kwĩtha ũmũnthĩ. Maima matonyete vau. Maima matonyete vau. Isio mandikwĩaĩ. Ko yu mbandi ĩla yambĩĩe. Yu brother Kyalo nĩwe wosaa ngita ya solo. Akasomkĩĩthya masaa make makathela. Nake brother ũsu ũngĩ e va? Brother ũsu ũngĩ nake twamũnengie wĩa wa mbesa mũomonĩ. Ũndũ wandĩkĩte andũ menyu onthe? Nĩngĩ nĩmo maandĩka nĩkĩ na meo sawa na ĩtu na. Lakini boy, boy, lakini wĩ kĩvĩsĩ vala mai mai ũmũthasya ũkethĩa. Kĩvĩsĩ kĩvĩsĩ twa imusie nĩ makiete mũno atu nene ava. Wanda yu amusie kĩwĩka ata? Yu maine na ndinena. No twoka wĩa nĩ nomba ndisu ndĩ mbosi ũngĩ. Na ngũkũlya, mwĩvũthanasya? Vai bosi ũngĩ. Yu vau kĩthungonĩ bosi no ũmwe, ũla ninyie. Na lakini no, yu kana kĩla kĩtumaa nthũkũma namo mũno, nĩtũnenganĩte ndaĩa. Onakwa ndimakuaa ta kwĩtha nĩ athũkũmi, vai kyo thũkũmi vau. Mũndũ, nũsĩ vaa ndimavundĩisye ngita, mũndũ okie esĩ. Ĩĩ. Ũu nĩmanengaa ndaĩa nũndũ namo, stage ĩla methaa makwatĩĩe, tiyo ngwatĩĩa. Maima, ve kĩndũ kĩmwe neeleiwe naku, ĩnesie kwĩthĩa. Kaka mbonda ndavya, tũtanathi mũno, wĩĩthĩie ata kwa Keni? Itwe sila twainangie na bandi isu mbingĩ, twainanga na Sanita, Kakongo, o bandi mbingĩ we. Okay. O Ayumbe. Na manda mũasi awa akũandĩkĩte wetawa Karo Ekanga. Karo. So, kĩndĩ vinda manager ake etawa Kase, etawa Kase Monga. Oya manager ake ambĩa mai, "Mzee ndenda tũka, sila ndenda tũka kũna kĩndũ." Na mwana bwana ngine kĩ. Kwa Keni wakũnaa mo? Yu kũvo na naĩ ta mwinĩ lakini wĩthĩe nĩsĩ ngita. Ethĩwe nĩsĩ lakini yu. Nũndũ na ova mũsala waĩ ka va. Wĩthĩe yu vau ve kũndũ kũma kĩla wĩka ata? Waandĩkwa. Okay. Wamanya mwĩ Mũkamba ve kĩlungu wetu ũkethĩa kĩlungu kĩla wana. Radio ya Maima ũtasĩ Maima Maima radio. Maima FM. Ũkethĩa yu nakwatie vati kĩla nakũna. Vala vangĩ ve mbi. Lakini kamũsala. Ũyĩthĩa nĩkyo kũthamya. Ona waĩ o ne ngo we o tũtangale ũkethĩa we. Kavakwa. Kavwa ethane nĩ wone sai. Kama ngathamya sio. Vaina thĩna we. Kĩla tũmanthaa mbesa. Kĩla tũmanthaa mbesa. Kwa hiyo wethĩa ĩla watũmania sya kaseka kauna ko tũkathũkũma. Nakwa ĩla nengiwe naĩw'a nĩ sawa. Na ndi sina ĩngĩ no mbandi yo yo mbandi no kĩthĩ ĩw'a nĩ kwa nayo. No sawa. Yu Maima, nĩngwatĩa tavwa. Ve vandũ neewie kana noonie ta wasya ũyu wa kanisa. Ĩĩ mo. Yu kanisa ata? Na nyie nano ndi mũndũ wa kanisa mwa nĩekaa ata ũthũku, nũndĩ ndaĩ mũndũ wa kanisa Mũkamba ĩ. Na yo ndombese myaka ĩsu we. Mwa nĩweew'ie nĩekĩte ata ũkethĩa rĩ. Tondũ ũsu mũndũ ũsu nĩ, ndũsi, ĩla mũndũ ũte wa kanisa ndiasya ĩla kwasya mũndũ wa kanisa. Nĩkwate nũngelewa. Yaani, nĩnengetekaa ata ũthũku nyeka kwinĩa andũ kũmatanĩthya, na ndikwatie o wakwa. Ĩĩ. Yu ndi wa kanisa ata nengane nthembo nĩ masekela wa chuma, ita ya ũlasimĩthwa. Ĩla no isia kwatha kwĩsĩ kũkũnwa numa sia, watashika langi. Ayo, we nũendaa kanisanĩ ũkekala nthĩ? Okay, twasine ndonya kwĩtha nĩ kĩvalũanĩ, ti ũkw'o nengĩ. Ũkethĩa ndina mwanya ũsu ũthi kanisanĩ ngekale nthĩ. Lakini ũndũ ashirika ala angĩ mekwĩka katika kanisa, waumĩsye kĩlungu kya 10. Katika siku sio ngalĩ. Ũndũ mekwĩka, nĩnĩkaa. Yu ndeke tuonana naku pastor waku weasya ũkwasya. Nĩkwĩa kũlya pastor wakwa. Ndiendaa kũineena mũno lakini mũkũlye. Ĩsyawa ya mbwasi kũkũ. Nyie ta Maima family na family yakwa. Namanengie ngili 40. Mĩongo ĩana? Nĩyo nengĩ koti ti kũneena. Wenda ngũnenga namba ya pastor ũmũkũnĩe ũmũkũlye ndina mwĩa ũtavye. Ayi endi nengĩ tiro na. Kwoou nĩndonjeri kwasya ata? Yaani ũndũ andũ ala angĩ maendee na kwĩka kanisanĩ. Onetha ndina mavau nĩnĩkaa. Na ĩla kũumwe mbesa sya syana ndiwa, ũndũ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na etha eko comfortable na we ũndũ wina ũtheka mũtavyo ũndũ mwalu. Maima we yu mwathina. Ndikwenda ii ndeto kũitendesya mũno nĩ wina ũkethĩa wĩasya we kwanza nĩ kana ĩngita ũmĩkwata nesa. Ve maũndũ ala makaema kwanza ona ĩngita wathi waku ũla avumia akw'o. Lakini naona ĩngĩ Mũkamba ĩ. Yu kĩkĩ, yu andũ kĩũlikanaa kanisanĩ. Nũndũ nake labda ũtonya kwĩthĩwa nake pastor. Pia ũla ũnyusaa labda anyusaa kyai. Nĩkenda ndeto yũkĩle. Yu vaa kĩla mũndũ nĩ haki yake. Bora tu wĩthĩe twakotha ithinĩ. Yu vaa vai ũndũ ũngĩ tũwĩka nĩ kana. Yu kana kwĩtha ta Mũkamba ũnyusaa soda. Nĩkenda wasya kũsya nũthĩe woka maikinĩ. Yaani, nyimbo yaku yotangaza. Lakini yu ĩkethĩwa ũndũ ũsu ũkitanawa naw'o nĩ kanisa. No. Kĩla kĩthũku, wanatha nyusaa maianĩ. Bora maika ũthũe. Ĩĩ, si bora we kĩndũ kĩũndũa wĩthĩe. Inaweza kwananga kanisa iva iva andũ. Tũsaũlikana ajaũ. Shughuli syakwa sisaũlikana na ũvoo wa kanisanĩ. Okay. Ĩĩ. Kwoou we e comfortable. Nĩkĩ pastor nĩngĩ natenda mwana nyati yako mana siwa mwe. Kumwa ndo tiseneka no ashirika ala angĩ. Manda atienda ati mwa kimwe. Paisio maweza kuona D B C B F mitaani mwana atu. Okay. Ndio ndio kwa. Wisi akati kuelewa. Ogo akitonguluza lakini no sawa. Ũndũ wa mũndũ. No, ndio sio mũndũ. Ai mwĩthukĩĩsya. Nĩ ndũ bingwa mitambo twĩnake Alphonse Kioko. Wĩra Alphonse Kioko. Alphonse Kioko wa Nzioka mwana mũkanga. Nzioka nĩ wethe aku? Na nĩ mũtangĩĩe. Ai, ewanangania naku nengĩ. Ai, no, yu nĩ yu si huyu alokeza kwa ndo wa ndongolia. Nĩ tawata nĩ minau. Na wazi we mũtangĩĩe nĩ kinengĩ. Alphonse Kioko wa Nzioka. Na nĩ mũtangĩĩe. Nĩkĩ nĩ mũtangĩĩe nĩ kĩ. Ĩte kũtangĩĩe. Yo mũkamba wa nĩ kũtangĩĩwa nĩ kwau. Ũkamũtangĩĩe. Kũtangĩĩwa nata. Kwa nduo kwa twambi. Waweze mĩao ya ũtangĩĩwa. Ekana na mĩao. Ndiye ni ndonda bie. Aje na uzo kwa kĩndũ kĩte mĩao. Na woka ba na ndipati ni akuru ya mĩao. Wala tu ni kana ndelike no mpaka tumie maana ile ngitini. Yimi tangi ya no anda mwanza kũndũ wĩyendete. Uno tena mũkamba kwĩke ndũkamwĩke. Yimo ndo sio na ndiye kai. Ai, kũtangĩĩwa kũkuta. Na ndiye ndake lo ni jala mambo thasia. Yina ni o sawa. Yina ngitini. Ĩna vana mo. No tangi ya uma alo kĩlava. Maima eko news. Aka kutali. Nye, kana iwa. Kwa leo ta mũkamba ĩ. Yu wene ya kiaku. Yu wene ya kũtangĩĩwa nĩ tata. Kũtangĩĩwa. Enge kũtangĩĩwa, kũtangĩĩwa kote maũndũ angĩ maingĩ yuko ethwa nu mũtangĩĩe ko ele tho ina ndanzi. Aje ndanzi je ũndũ. Ndina ile vile wa mũtangĩĩe. Ngana ngewa ya kũina ndanzi. Okay. Ai kĩnengo kyumaa kwa Satani. Kana wakĩw'a? Aiye, aiyo. Na nengĩ Satani nde kĩndũ kyake. Kĩnengo nde kĩndũ. Ona ziliva. Nde kĩndũ na kingusu ni kwa kiono. Kati nde kĩndũ Satani nĩ. Bangu. Yu, ĩla ngwasya wina. Konda ina no kĩnengo nĩ atũnde Ngai. Nakethwa ndi mũtangĩĩe ona kĩnengo kondenga. Kwa uyu wa mũtangĩĩe. Na hii munondo batwaneka. Yeka ndo kwa kũina ndanzi. Tũtona ndavya kĩndũ kĩngĩ. Ai. Nengĩ yu, ethwa wĩ mũtangĩĩe ndũina mbathi sya gospel. Ĩndĩ nĩ ũkũlya ĩ, mbona wĩthĩa imathĩwa mũno mbee wa ingĩ sya gospel? Uyu sya maima. Wĩthĩa i athi mandu mũno. Ĩndĩ watio wona aini ma gospel. Utio mona awa sima kwini ya gospel. Akatume kwira mana. Aje to tunene. Nene mwenza. Akatume ndu tũkĩte kuma ĩmwe. Tume ĩmwe. Tume ĩmwe tũkĩte kuma. Wa. Aya, no Alphonse Kioko. Wa, eno nzi wa Mbithi wa Musyoka? Alphonse Kioko wa Nzioka. Wa Nzioka nĩ ĩthe yaku? Yes. Nzioka wa Nzioka. Nzenganu. Ti ũmae witũ, ũla nĩ wethe Nzioka. Umaanisha ata, Alphonse? Nũndũ ti ũsu ingũkũlya nĩ ĩla mwĩthukĩĩsya ũtonya ũkũlya. Ĩla umaanisha Nzenge nĩwe mwene ũkwete wathi kyaũ? No, imaanisha andũ siyu Kamosi nũndũ wenda yeo na shughuli. Nzenge na Kamosi, exactly. Kamosi nũ? Kamosi nĩ ya mwana nyanya na Nzenge? Nickname ya Nzenge. Okay. Nũndũ ũtonya mbĩta Maima. Oh, na akethĩa no nya Alphonse. Okay. Nĩtwathie mwe. Kula ngwasi bandi ya Nzenge nũndũ nake yeo na shughuli sya wini. Ĩla mathio kũu mĩethianĩ. Nũkwatya? Ĩĩ. Ĩĩ. Na yu ĩla mathio kũu mĩethianĩ ũkethĩa nĩ wona ũkwĩthĩa andũ. Twathie mwe kũkumbuka mokĩte nĩ kana maina. Ino sya andũ ana mavoya mĩethia. Ivi andũ avoyete, ivi matwaanaa mĩethia na atumĩa angĩ. Na yu weethĩa mawĩa mwĩthi mũno. Na yu weethĩa andũ asu mokĩte mwĩthĩa nĩ mesĩ mathĩe makwĩka ata? Mathĩe maũthĩnzĩwa. Yu ndũsĩ maina, maina nake aitongethya. Ĩĩ. Weethĩa imaina, "Oh, kwa Kamosi we twĩĩa nzaũ." Nake ndũsio vau. Ĩĩ. Ĩkĩtomĩa, ngamba no yaĩwa. Kamosi aina shughuli vyu. Sya wini. Kula ngwasya Kamosi nonaa tu, nũndũ no nginya wĩthĩe. Yo na kĩĩ kyama ĩmwe kana twĩsya paipa sya onzia wa oyu, kana ũnĩ. No nginya o baadaye, njakela Ngai ũvangĩte, pethĩwa wona mũndũ ũkeka ata, ũkoseleelwa vala Maima wavikisye. We nĩ ũkũlya ĩ? Kamosu akwete mbathi ata na Nzenge? No, ndisona kwasya ndete ya ata, lakini no. Ũka nĩwe waisye? No, lakini nĩ maanisha ĩla ngwasya ĩ, nĩ ya Kamosu. Kana ũkita yu kũtambũanĩka nũndũ aĩ mwini? Inyu no nginya wĩthĩe kana peo kĩndũ kya nthĩnĩ wake. Okay. Kĩnĩ ngaidia katika shughuli o isi yakwa. Oh. Isi no kwena na kuaminio kwakwa. Oh. Kana yo na ndiye ne waka mũsi otu mawina, Kamosi nwe weka jao. No ngita mũndũ akwona nũndũ aina shughuli o sya wini. No nginya ũkethĩa katika ngalĩ ĩmwe kana ĩngĩ, peo bandu changia. Na kotetha kanisa etenda mũndũ asu uweta. Nĩkĩ nengĩ kanisa etenda ata, kũmambia mayendete ngathama. Izo no ndathiĩ ndiendete, na ĩngĩ yendete. Okay. Mwĩthukĩĩsya yu. Nuwe next, ũtũkũlya ĩkũlyo ĩla ũkwenda. Ũndũ nĩsĩ, simũ yakwa nĩ nzumbu iye yu. Eka ũnene nake through 0703663183. Isu nĩ 0703663183. Ĩno ĩngĩ nĩ 0751992994. 0751992994. Kũweta ndawa, kũweta namba ĩsu, kwĩna laisi na ũtakũweta ndetema. Twĩ nake Alphonse Kioko. Maima kana Kĩthungo, ũmũkũlya ũndũ wenda. Through Facebook, nĩ Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, wamba kwĩkĩa dash, lakini nũmĩthĩa. Tũkũlye ũndũ ũkwenda, mantha Kamandĩko Wasya wa Mwini. Ĩno nĩ Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, nye nĩtawa Mũkamba Mjanja. We, new'a Maima tokwenda news, na nĩngwenda kwĩtha nĩ.